Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu estou aqui na aldeia. Essa é minha avó Alexandra Ayala. Ela é guarani, da etnia guarani. E ela que me ensina todas as coisas que eu falo pra vocês no canal. E ela tem... Mbovy año pa rereko? Malicia ko 99? 99. Ela tem 99 anos, gente. E hoje eu vim mostrar pra vocês, né? Ela vai falar um pouco hoje com vocês. Ere chupe kuéra, mama, moõgua pa nde, mba'éichagua pa nde, mbovy año pa rereko. Raza guarani voi ngo che. Paraguáigui aju va'ekue amenda ramo. Va'ekue. Ñande katu nda ore tavýgui, pai kuéra ko itavy tavyterei. Então, gente, ela falou que ela nasceu no Paraguai, né? Ela nasceu no Paraguai e ela teve que mudar, né, pro Brasil. E por isso ela é uma indígena muito forte, né? Porque ela vivia de remédio tradicional. E ela sabe também bastante coisas, né? Na qual ela sempre me ensina. Então, eu estou aqui com ela. Ere na chupe kuéra, mama, mbovy año pa nde ereju raka'e ko aldeia Amambáipe. Aldeia Amambáipe ore roju va'ekue 50 años. 50 años. Ere hatã, eñe'ẽ hatã. 50 años Amambáipe che, Brasil aju va'ekue Paraguái. Che ménarã che reru va'ekue. Che sy héra va'ekue Aurora Vera, che ru héra va'ekue Fausto Ayala. Ha'ekuéra che michĩ omano, ndahechái ni, ahendu peve mante. Ha ko'ág̃a peve, ko'ág̃a che mítema aikove, ko'ág̃a atyryry aiko. Nacheresãi porãvéiro jepe. Eremína chupe kuéra, mama, mba'éicha pa péicha umi gente héra ka'aguyrã pa, oĩ raka'e jerokýta pa? Jeroky oĩ va'ekue. Jeroky. Jeroky oĩ va'ekue. Ko'ápe ore roju rire ndaje, kuehe mba'e, kuehe ambue opa, pe mba'asy oúrõ guare, ápe ma'erã kuéra porahéi gua'u kuri. Aiko crente avei. Ha upéicha tanto. Ha upéi he'i kuehe oúrõ guare che ndacheútei voi mba'eve, che ag̃uahẽ ápe he'i. Ha'ete la ogueru va'erã che oréve takua kuri amo. Oĩ porã, oĩ porã ko pe jeroky. Ñamboyke hag̃ua he'i, ápe oikuaa niko. Ha upéicha la yma guare téra recebe hag̃ua nde rejeroky va'erã voi pa ko? Jeroky va'erã mitã ñemongarai hag̃ua. Mbovy día? 3 día porã. 3 dias. Ha cuatro háre mitã ikarai mante va'erãma. Ha upépe pa ko mitã osoña va'erã péicha umi animal re umíva? Osoñáta pa mba'e? Upéva nosoñái, sino pe ombohéra ka'aguy va'erã mante ko oke va'erã, osoña va'erã mba'éicha pa oguenohẽ héra ka'aguyrã. Oime va'erã ko la oikóva. Opaichagua kokue ikarai va'erãma, avati. Jety, mandi'o, andai avei entéro ikarai va'erãma. Ikarai va'erã. Então, gente, a minha avó, eu tô consultando com ela que quando nós indígena vai receber nome indígena, ela falou que rituais dura 3 dias. Durante esses 3 dias, né, depois a pessoa sonha, né, seja ela com animal, com plantas, aí a pessoa pode receber nome indígena de acordo com essa planta ou esses animais. Então, por exemplo, se eu receber um nome indígena, Kuña Poty Rory. Se eu sonhar uma flor, por exemplo, aquele lá vai ser o meu símbolo, digamos assim, a minha característica, tudo que tá relacionado à minha personalidade vai estar ligado naquilo. Então, por isso eu vim trazer pra vocês verem, né? Depois eu vou falar mais sobre o que ela falou em relação a nome indígena, tá bom? Ere chupe kuéra mba'éicha pa nde réra ka'aguy raka'e yma. Che réra ka'aguy va'ekue Kuña Yvoty. Kuña Yvoty. Upéva máva ome'ẽ raka'e ndéve? Ore mongarai va'ekue ore abuelo tuja voi va'ekue. Che ru túva va'ekue. Kuña Yvoty la che réra ra'e. Amoite Paranáme ko'ág̃a óra mba'e ou va'erã aviso. Roho va'erã rojeroky arakuépe. Arakue. Arakuépe. Ou va'erã cuatro mba'e, pe ekorã karaikuéra ojeroky, pyhareve ojeroky rupi. Upe ojerokypa rire ogueru va'erã ao chupe. Ao ogueru va'erã oñeme'ẽ umi ojeroky va'ekue. Ore ápe ciudad-itépe prefeito, pero rojeroky áraitépe. Ha ko'ápe aipo karai ndoúi ojeroky hag̃ua ni mba'éicha. Ndaipóri mavave, he'i chupe kuéra. Upéi oho moõ oho raka'e hikuái. Roju, ore roju kuri. Ndaipóri. Roju Caarapópe, oñembo'e hikuái. Rohasa roju he'i Amambái aldéapema. Upéi roju rohasa Amambái aldéape, ndaipóri. Rohasa Takuapípe, ndaipóri. Rohasa Puerto Lindope, ndaipóri. Upémarõ rohasa ápe he'i, ojeroky jave voi og̃uahẽ arakuépe mokõi karai óra voi, oime la ojeroky va'ekue avei. Heta, heta arakuépe karaikuérape, la alunakuéra ou va'erã hikuái, ore aviso. Mbovýpe peẽ pemongarai jepi? Upépema. Heta mitã omongarai jepi. Mitã kakuaa, karaikuéra. Escuelero ojeroky joa va'erã hikuái. Arakuépe, nda'éima pyhare. Ha pe ore rajy escuelape. Upéva Guaírape. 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 Ovy'aiterei niko umi karai. Igústo jepe, la imba'e oñemarka rire igustove va'erãmo. Avakuéra ko hermanopaiterei ha ndaipóri jeroky. Mas. Ha upégui ko ohapypa óga jerokyha, óga ipuku amo guasu. Che jára, nossa, que triste. Che ore rasypa mokõive ha ndaikatuvéima. Ndaipóri oréve oñatendemi va'erã. Pejupa jey, Apola. Pejupa jey, Apola. Gente, pra quem não conhece, ela é minha avó, ela tem 99 anos, o nome dela é Alexandra Ajala. Ajala? O nome indígena dela é Kuña Yvoty, em português é mulher flores brilhante, né? Então, ela tava falando aqui que ela sente falta um pouco das danças, dos rituais, que hoje em dia a religião tomou conta das aldeias. E ela tava contando aqui que ela foi no Paraná, ela voltou pra cá, pra aldeia Guapo'y, município Amambai. Recentemente ela tava no Paraná e lá queimaram toda a casa de reza, onde ela e o meu avô dançava com o pessoal. Até o prefeito lá do Paraná, Guaíra, ia dançar, receber nome indígena, e ela que dá, gente, nome indígena pra eles. Ela e o meu avô, que agora nesse momento não pôde participar porque ele tá descansando agora. E por isso ela veio contar pra vocês no lugar do meu avô. Então, ela canta, ela sabe a reza. Nde rehejase ñembo'e chupekuéra, mamá? Ápe che amigakuérape ñembo'e. Chépa? Ha ko'ág̃a eheja ápe topyta ohecha hag̃ua hikuái ne ñembo'e ko'ág̃agua. Ko'ág̃agua. Ha ha'e oúva ne akãme, epurahéi chupekuéra. Ko'ág̃a heta ohecháta. Ha upearã che aju. Ne ñembo'e opyta hag̃ua ápe. Ohecha hag̃ua entéro, pues. Guarani ñembo'e reikuaáva. Purahéi reve oĩ, upéicha. Ha'ekuéra ko ohecháta. Ha upéagui voíko che ha'e, karaikuéragui ma natĩri aipuku hag̃ua aiko, ha oime va'erã arakue ore rojeroky hag̃ua, ha'e. Ha ko'ápe avágui, ñande rapicha avágui apapo atĩta, ha'e. Ha puroviáta. Ojereru oréve hasymíva oipeju hag̃ua kuri ha'e. Péro che katu ko ikatãinga, ha'e. Ha ha'e oĩ porã jepe nde kyvy amo. Oĩ porã, oĩ porã. Agueru ápe ko ikamisami akue ovense hag̃ua. Iporã, tranquilo jey. Ha upérõ guare la ha'e ikamisami rovense akue chupe. Ikatu. Nde eheja'arã ngo ore ñembo'e ápe. Ahejáta. Mba'eichagua ñembo'e? Kóa ha'e purahéi porã ohecha hag̃ua, ñane nietore opyta hag̃ua. Mba'eichagua? Mba'eichagua? Ha'éma ndéve, heta'i gente ojeroky. Upéantepa? Upéante. Kóa ko ha'e ñembo'e embovy'a hag̃ua, térã pa receber hag̃ua ñe'ẽ, mba'éicha ko téra ka'aguy mba'e? Ko ñembo'e ha'e mba'épe g̃uarã? Ñembo'épa? Kóa ha'e purahéi, aje? Ha'e purahéi. Purahéi. Mba'éicha ko'ág̃a, ere chupekuéra atima porã pehecha háre che purahéi, ere chupekuéra. Atima porã peche'enduse che puraheikuéra háre, atima porã peju pegueraha chehegui che porãmi peraha hag̃ua mombyry. Hasyete, ndaha'éima ag̃ui, mediante ou che nieta ijestudio porãva ndive ogueraháta che porãi peẽme pehendu hag̃ua. Upéantepa? Ere chupekuéra mba'éichapa che réra peẽ chembohéra. Mba'éicha ko peẽ chembohéra, ere chupekuéra. Mávapepa? Mba'éicha ko peẽ chembohéra, papápe kuri ag̃aite ere. Ichi'i. Ichi'i. Ela, gente, deu um nome indígena pra mim, Ichi'i. Ichi'i ko mba'e he'ise, mamá? Mamá he'íva. Então, ela me deu apelido e eu tô muito emocionada aqui com o canto dela. Ela acabou de cantar pra gente uma canção de boas-vindas, né? Quando você vai receber nome indígena, você tem que ter boas-vindas, né? Assim, de recepção. Aí, a segunda que ela acabou de cantar é prolongado, né? Do ritual que dura 3 dias pra receber. Então, é isso.